Sous la supervision générale de CELY, Comité d'études de la langue yemba, l'Académie Yemba lance le challenge 20 000 mots en yemba. Et oui, 20 000 mots en yemba est un dictionnaire en langue yemba qui vient booster le niveau international de notre langue en l'intégrant dans le nouveau vocabulaire de la mondialisation. Ce grand chantier de langue connaîtra son premier palier en juillet 2022 et réunira autour d'une table les grands experts de la langue yemba pour décider et intégrer le yemba dans la mondialisation avec la réalisation d'un super dictionnaire de 20 000 mots minimum. Yemba la zekát. Pour réussir ce grand chantier linguistique, l'Académie Yemba a besoin de vos soutiens multiformes, intellectuels et financiers. Contact Mobile Money, +237 650 29 56 20, +237 670 93 83 70 et Orange Money au +237 693 91 87 63 et lien PayPal. Rejoignez-nous et faisons rayonner notre langue, notre culture. Pɛ la gɔ egɔ á la mbū wɔ lé, á mbū mbū ntsē ŋkā á cí ntsēm ndɔ̄ Prāŋtse ké Ŋgrītse ké ndɔ̄ ŋgwā njʉ̄ thu lɛ shué. Epɔ̄ mīa pɛ eshʉ̄ʼ tepɔŋ, pɛ shʉʼɛ ntē Yemba TV. Tepɔŋ eyá awuɔ, ḿpɛ é té zɛ́t eshúŋ páʼ mɔ́ ndɛ eshúŋ nɛ é náŋa taʼ ajʉʼ. Ḿpɛ mé tsɔ́ŋɔ páʼa mbɔ mé ntó tɛ ntshí á meŋkāʼ, mé ntó tɛ ntshí á akwaʼ ntē alāʼ. Ńtshí á akwaʼ ntē alāʼ páʼa, ŋ́gɔ̄ á ŋkwaŋ á leghʉ lɛ mɛ́ gɔ eghʉ̄ʉ le akɔ̄ tɛ́ ŋghʉ̄ taʼ zezɛŋ, mɛ́ gɔ eghʉ̄ʉ le akɔ̄ tɛ́ ŋgē eshúŋ é nɔŋ ntswīi epɔ̄ mía metɔpú é nɔŋ ntswīi á wɔ́p tɛ pɔ́ nɔŋ njʉ́ɔ á mbɔŋɔ́ mbɔŋɔ́. Afaʼ zīi Yemba TV a ke pʉ́ʼɛ á esī, e ke pʉ́ʼɛ ndʉ́ɛ́ á leghʉ lɛ yí a ŋgɔ́ yīi é gɔ eghʉ̄ʉ le akɔ̄ tɛ é náte eshʉ̄ʼ á ntē melāʼ páʼa, ńtswī akɔ̄kɔ̄ lɛ́ éwú epɔ̄ mía é nɔŋ njʉ́ɔ. Meyáʼa wuɔ, pek gɔ̄ á ŋgɔ́kɔ ánɛ methʉ́. Ánɛ methʉ́ páʼa, pek gɔ etsɔŋ wɔ ńtshí á ntē efɔ eka mezó, ŋ́gɔ́ á ntē efɔ meka zó páʼa, á ntē efɔ eka mezó páʼa, ŋ́gɔ́ á ntē lepfhō alāʼ á athū eswhī. Ŋ́gɔ́ etsɔŋ wuɔ ńtshī á ntē ŋkāʼ maŋ efɔ ndhuú púp nzwɛt methʉ́, nzwɛt nzwɛt methʉ́. Á gɔ́ éwú methʉ́ émi ḿpɛ gɔ njʉ́ɔ ḿbiŋɛ te nzhɛ́ menzēŋɛ é gɔ́ emwāʼ á páʼa, émi meŋ gɔ á ntswiī pɛ lā. Pɛ lɛ njʉ́ɔ meŋ ga zi ánɛ mvēŋ ḿpɛ ethí a páʼa. Ejʉɔ páʼa mɛ́ tɔ́ŋ lɛ tsetsɛʼ lezēk, emɔ̄ʼ epɔ ntɔ́ŋ lɛ tsetsɛʼ nnēk. Á gɔ́ émi gɔ mvéŋ páʼa, ŋ́gɔ́ efhó tɛʼ tɛ mɛ́ zéŋɛ nnɔ̄ŋ ndáʼa azō páʼ efhɔ shɛ́ nnɛ̄t ánɛ ezoʼ metú lā. Ńnéŋ mbúŋ njʉɔ mɛ́t á ntē éwú ḿbēkne nnɛ̄t á nzem meŋ, a gɔ́ á ŋiŋ ajʉɔ mé gɛ lekāʼ, mbɔ lekāʼ e cʉɔ páʼa. Lekāʼ, mɛ́ gɛ lekāʼ páʼa ŋgʉ̄ɔ athʉ́ jʉɔ páʼa. Á le athʉ́ páʼa ńdáʼ ŋgɔ̄ á ŋguʼ. Memɔʼɔ́ pɔ́ zɛ epuɔ yīi pɔ́ le jʉ́ɔ páʼ mɛ́ lɛ mbuʼu ndekó ndeŋ. Épúp memɔʼɔ́ pɔ́ lɛ ŋkhʉɔ́ʼɔ lekāʼ cʉɔ mɛ́t. Pɛ ecʉ́ʼ meŋ mbwɔ́ʼte, pɛ ejʉ́ɔ á mbɔŋɔ́. Voilà. Pɔ́ lɛ mbwɔ́ʼ á yí tɛ mbɔ ka chʉ́m lɛ a tswhí nzɛ́t efáŋ, azí efáŋ tɛ alɔ́ʼ, azí té tó mbiŋ ésyák. Pɔ́ lɛ ŋghʉ̄ á lekāʼ cʉɔ mɛ́t páʼa, ŋ́kɔ́ktɛ á yí páʼa páʼ pɛ jʉ́ɔ ela. Ŋ́kɔ́ktɛ épúp tɛ ésyák páʼa, pɔ́ piŋ ŋkúa mbe jʉɔ tɛ pɔ̄ŋ ńdɔk ŋghʉ̄ egɔ́ efʉʼ mé tɔ́ŋ lɛ mbaŋa. Elɔŋ e mbaŋa ndekó ndeŋ. Ńzéŋ ŋghʉ̄ epuɔ yīi pɔ́ epuʼ meŋkiŋ, egɔ́ epuʼ meŋkiŋ. Pɔ́ lɛɛ́ ndɔ̄k lekāʼ cʉɔ páʼā tɛ́ mbuʼu, páʼ mepuʼ meŋkiŋ pɛ yɔ é mbiŋɛ mbuʼu éfók á lephʉ̄ cɔ̄ émi éswík ewuɔ ŋgaŋ ńdɔk nnéŋɛ metaʼ ndeŋ lā. Á gɔ́ épúp páʼā ńdɔk ŋgɔ́ mbaŋa metɔŋ echʉ́ jʉɔ mɛ́t é lɛ lekāʼ. Ḿbiŋ ḿvhɔ́ éwú, azi pɛ njʉ́ɔ tɛ mɛ aflɔ́wa zí, mesaŋa mí é gɔ́ á paŋ paŋ leyi, mɛ́ tɔ́ŋ lɛ mefūʼ. Mɛ́ tɔ́ŋ lɛ mefūʼ páʼa, é lɛ ŋgɔ́ á kwaʼ lezēŋ tsí melaʼ mīi a lʉʉ̄ efūʼ nnɛ̄t efwɔ̄k efwɔ̄k é jhʉ́ á yí tɛ̄ tɛ̄ tɛ a lɛ ŋgwáʼa mmɔʼ cɔʼ á mémphi ńdɔk efāʼ á fhó á lelɔk njʉ́ʼ á mekaba. Mekaba a pɔɔ́ŋ á letseŋ mefúʼ páʼa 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 tɛ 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 o ojʉ́ʼ á mekaba éwú ntsɔʼ zīi e piŋ ncʉ́ʼ mé le tó ntó ésiak nzéŋ ntswhi efáŋ púp mbū mí é piŋ ŋgyá á ajʉʼ ntswīŋ mmɔʼ nnɔ. Yemba TV, épek elɔk egʉɔ mé mvhɔ éshʉ̄ʼ ewɔ eshhʉ̄, ánɛ wɔ shhʉ̄ ŋ́gɔ́ á lekāŋ mekāŋ émi ḿpɛ te nzhɛ́ɛ páʼ ḿpɛ gɔkɔ ndáa mpfɛ́tɛ lā. Ḿpɛ gɔkɔ ndɔk ndáa nnāʼ, ńzéŋ ŋgɔ́k ńdɔk mbɛ́t efhɔ́ɔ awhi, ńzéŋ ŋgɔ́k ńdɔk ndhʉ̄ anu ánɛ agɔ shúka, diabète, ńzéŋ ŋgɔ́k ńdɔk ŋkú nzéŋ esōk mbɔɔ ŋkāŋ nnɛ̄t, mbɔ ŋiŋ yīi a zéŋ nnɔ̄ʼ nnáʼa ŋgyā ŋgʉɔ̄ʼ mé gɛ lɔk mekāŋ ńcūŋ ndo ŋgaŋ a lɔk ncūŋ lekāŋ mekāŋ. Emuɔ páʼa. Mé Yemba TV é mbɛ lɔk ŋgʉ̄ɔ mé mvhɔ. Azhɛ́ leshʉʼ á pɔŋ ntɔ́k anu tsem, mba letsīa ndāʼ Teclaire Palace yímwɛ̄t a puú ntshí ajʉʼ ŋ́gɔ́ azhɛ́ leshʉʼ tɛ mbú mmāk ánɛ ntií ntsem. É lɛ akɔ̄, o puú efhó akɔ̄ ajʉʼ lɛ́ tɛ ŋgɔ́ yīi o sóʼnɛ á ntē apak alāʼ Atsaŋ, o etsīa éwú ndáʼ ḿbiŋ nzhɛ́ le anu jú á po. Pɔ́ éwú páʼā ŋ́gwɛ̄ megaŋ afaʼ mbɔŋ, pɔ́ ewiɛ́ azhɛ́ leshʉʼ. Mba Teclaire Palace a zhɛɛ́ á lekōkne ŋge, a zhɛɛ́ á letuŋne ŋge, a zhɛɛ́ á leghʉ ŋge ntɔ̄ŋ yí é léte á náŋ mé lekāk. Mba Teclaire Palace á zeéŋ ŋgɔ́ épúp páʼā ŋ́gwɛ̄ ajʉʼ zīi mɛ́ pfɛ́t etsō mbɔŋ éwú melaʼ mīi pɔ́ zeéŋ ntsóʼ etsō ánɛ lelɔk ntɔ́kte ŋghʉ̄ menu tɛ o etáŋa anu ŋ́gʉɔ njʉ́ɔ Teclaire Palace mé ghi mege pú tɛ alāʼ á gɛ nnáŋa ŋgūʼɔ. Teclaire Palace á zeéŋ ŋgɔ́ épúp páʼa ajʉʼ zīi mɛ́ naŋa éwú ntií, é zi ŋgɔ́ ńtií mbɔŋ, ézi ŋiŋ a ge efhó ewú egʉɔ lekāk pɔ́ egaŋte mɛ́ egɔ́ á mbe nnɛ̄t yí. Mba letsia ntɔ́k Teclaire Palace á piŋ ntshí ajʉʼ zīi o gɔ le náŋ éwú além jú á tsɔ́ʼɔ melaʼ mīi mba akāŋ athū é lɛ mbú ńjɔ́ʼne ánɛ pɔ́p. Mba letsia ndāʼ Teclaire Palace nzwiŋɛ tɔ́ mvéŋɛ á yí 696 30 88 83, á gɔ́ Teclaire Palace ḿbiŋ ŋgʉ̄ nnéŋ á ŋ́kɔŋtɛ. Mɛ́ lɔk egʉɔ mé mvhɔ, legʉɔ mé mvhɔ páʼa, ajʉɔ athʉ́ mɛ́ tɔ́ŋ lɛ mendʉ̄mɔ́. Mendʉ̄mɔ́ yí é wɔ páʼa, ŋ́gɔ emɔ̄ʼ athʉ́ páʼa ńtswhí azí ŋkāʼ. Mbiŋ ŋgyá afho ŋ́kʉ̄ esī ŋkāʼ. É gɔ ne etsō, é lɔk mbɔŋ, mé tɔ́ŋɔ lɛ mendʉmɔ́. Ḿvhō ntó epɔ̄ é nɔ Yemba TV. Whiŋkakne á gɔ́ ewuɔ páʼa, whiŋkakne ewuɔ. Whiŋkakne é wɔ páʼa ŋ́gɔ́ á ntí pīa. Á ntí pīa, emɔ̄ʼ e lɛte á esī, é saŋte saŋte, emɔ̄ʼ e piŋ etswhí ndeŋ ndeŋ. Té táʼ eyi a piŋ ŋkuʼ afho, á gɔ́ eyi a lɛte á esī lā, melaʼ mīi e wɔ páʼa tɛ mɛ́ ndéŋ ŋ́gɛ aŋanɔ á nɔŋ nzáŋa. O gɔ́k á yí énú akɔ̄ lɛ́ gɔ́ á mbū epú. Á gɔ evī pɔ́ tɔ́ŋɔ France lɛ afho sɔp leshwáʼ lā, mɛ́ tɔ́ŋ lɛ antibiotique mɛ́ France. Pɔ́ mīa amɔ̄ʼ ajʉɔ páʼ mé shuŋ ndete nu, ntɛ̄ efho á tsɛʼ mɛ́t awɔ́, á gáʼti, á gɔ ewuɔ. Ajʉɔ mɛ́ tɔ́ŋ wɔ ŋgaŋ lɛ mentɔ́ŋ photo. A gɔ́ ŋiŋ lejūʼ mɛ́ tɔ́ŋ mentɔ́ŋ photo, mbɔ a chʉ́ azí ajʉɔ páʼa, ajʉɔ a gáʼa páʼa mbɔ azō á gɔ efhók agɔ. Mentɔ́ŋ photo wuɔ mɛ́t á gɔ efhók agɔ azí mɛ́ tɔ́ŋ lɛ paŋ nnɛ̄t lā, a France tɔ́ŋ lɛ hépatite C. Hépatite virale C. Páʼ nnɛ̄t mɛ́t é gɔ́ ŋiŋ, menēk mé piŋ esɛ̄ nnɛ̄t, ncʉ́ʼ ago lā, epuɔ ŋguʼ e tɔ́ŋ lɛ paŋ nnɛ̄t púp. Mentɔ́ŋ photo wɔ páʼa, mɛ́ túŋ á yí te efók á yí á kwaʼ ntē esī. Meŋ ntē wɛ́ ŋiŋ zi ŋgɔ lɔk ntúŋ, á záʼ á esī. Ntē wɛ́ ŋiŋ zi ŋgɔ lɔk ntúŋ á esī. Mɛ́ túŋ á yí te efók á kwaʼ ntē esī, á ŋɛ kwaʼ páʼ kwaʼ mentɔ̄ŋ lā. Mɛ́ túŋ á yí te fók á ntē esī. Á ŋɛ kwaʼ páʼ kwaʼ mentɔ́ŋ lā. Atá ajʉɔ zīi á záʼa lā, á záʼ á ntē esī. Ŋgi ŋgwɛ̄ ŋiŋ mɛ́ túŋ pɛ jʉ́ɔ. Mɛ́ fók atá jʉɔ mɛ́t, atá ajʉɔ zīi á záʼ á ntē esī lā, á záʼ á ntē esī. Ŋ́gɔ́ páʼ mentɔ́ŋ lā. Mɛ́ fók á yí á ntē esī, ŋ́gɔ̄ ndɔk nnōʼ nnaʼ, mbi te kwípɛ éwú nnéŋ, mbi te meshʉ̄ ntok éwú nnéŋ, ńdɛ nnāʼa mmāʼa á ŋgwāŋ ánɛ nnaʼ nnoʼ mɛ́t. O nú, é khu éwú á mbɔŋɔ́ mbɔŋɔ́, ńdɔ sɔ̄k nnɛ̄t mɛ́t ntē ndo. Ŋgwaʼ, a piŋ ntɔ́k efho jʉɔ mɛ́t ézi, epuɔ ŋguʼ e láʼ ŋghíte le ghʉ lɛ mɛ́ lɔk mbɛ́tne mɛ́t, mɔʼ efho zí, ezi pek lɛ mbīŋ ntswhi njʉ́ɔ. Azɛ́ mɛ́t á tu, meŋ á gɛ mé tɔ́ŋ lɛ mentɔ́ŋ photo, meŋ ka lezēŋ tsí mé Flaŋsi pek te lɛ etswhi. É zhɛ nzwɛt zi, é gɔ́ jʉɔ páʼ azi pɛ ga ńjʉ́ɔ lā. Bon, ŋiŋ a kú njʉ́ɔ páʼ ŋ́gɔ́ éyi a júʼ, ŋ́gɔ́ éyi kɛ kú mmaʼ azí lɛ́. O kam njʉ́ɔ jʉɔ páʼ ŋ́kú esāŋ ŋkāʼ wu, mbɔ é zéŋ ntswhī. Mɛ́ tɔ́ŋ mentɔ́ŋ photo melaʼ mīi a ŋákne esáʼa mɛ́ photo, á mɔ mɔ. A photo mejʉʼ zīi mɛ́ cúʼte, a esáʼa ajʉʼ zīi mɛ́ cúʼte metɔ́ éwú. Á mbiŋ ntswhī, ńzéŋ ntswhī éwú njúʼ nnɛ̄t á mbɔŋɔ́. O piŋ nnɛ̄m á kwaʼne ajʉʼ páʼa tɛ ajʉɔ zīi meŋ á ga ŋghʉ̄ ala pɛ páʼ é gɔ́ photo, pɛ páʼ ntshí ánɛ photo páʼa. Pɛ páʼ á gɔ́ photo. Donc, lezēŋ tsí é náŋ mentɔ́ŋ photo á melaʼ mīi a pú ntswhī, a mbū ntswhī azí ajʉʼ zīi mɛ́ cúʼte metɔ́. Lete, lete. Voilà ça. Metɔ́ŋ eyi a lete. A lete. Et tu sais ce que ça veut faire ? Non, tout l'homme. Ah bon ? Ça excite l'homme. Ah bon ? C'est un excitant. C'est un excitant. OK. Maŋga ju. Maŋa ju. Maŋa mro ju kwa. Ile nɔŋi ni. Ifa asija. O jo nɔ. O gɔ yɔ̄ esī ŋkāʼa ndáʼ ŋghʉ̄ páʼa mɛ́t. OK. Ńtémtɛ lɛ, ńtémtɛ lɛ tɔŋ-mbɔŋ, o néŋ ntshi. O néŋ ntshi páʼ a tɔŋ-mbɔŋ, o piŋ néŋ á ká á ŋwá éwú 2 jours, nnú. Mek. Jacqueline a ge akɔ̄? Mek. Ayigo, yigo, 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 yigo.Wä Jelusi o, kpa mi sẹ jam bäb te titi. Mbak seme kẹ jaso böböngö. Lañ pianọñ jam kunye sọñ nọñ si. A pian kẹ mä kii kọ te ti kii zilẹ. Mä tuñö wiẹ je nzoti.